ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་རིང་ང་དང་ཚེས་པ་དེ་ནས་ད་12སི་ཆོ་འཕྲུལ་ལི་ངོ་སྤྲོད་པོ་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཅོས་ཏེ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། རྒྱ་ཆེན་ཚོགས་གཉིས་མཐར་སོན་ཕྱི་ནང་གི། བདུད་བཞི་ཀུན་འཇོམས་ཆེ་དགུ་བྲན་དུ་མཛད། ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ལྷ་ཡི་ལྷར་གྱུར་པ། ཤཱཀྱའི་གཙོ་བོ་དེ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་དང་དེ་ནས་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བའི་དེ་ནས་ཚེས་པ་12ཡིན་ནོག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་སོང་པ་སང་ན་ད་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བའི་ཚེས་པ་12སི་ཞག་ག་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དེ་ནས་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་དབང་པོས་ཆོ་འཕྲུལ་ཅི་ཞིག་བསྟན་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཡན་པོ་ཅིག་ད་དེའི་སྐོར་ལ་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་དག་ས་འདི་ནང་དེ་ནས་པཎ་ཆེན་བློ་བཟང་ཆོས་རྒྱན་གྱིས་རྩ་བའི་ནང་ ཅི་གསུངས་འདུག་ཞུ་ན། དེ་ཡི་སང་ཉིན་ཁྱིམ་བདག་ཙེ་ཏེས་མཆོད། བྱམས་པའི་ཏིང་འཛིན་ལ་བཞུགས་གསེར་འོད་ཀྱིས། སྟོང་གསུམ་ཡོངས་གང་འགྲོ་ཀུན་ཕ་མ་ལྟར། བྱམས་པས་ཁྱབ་པར་མཛད་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་གསུངས་སེ་འདུག་ག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེའོ་ཞུས་ཏེ་ནོག་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་ད་མདང་ནང་ཞག་དང་ཞོ་ཀ་ནང་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ ཧ་ལེ་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་དབང་པོས་གནས་ཁྱད་པར་ཅན་ག་མཉན་ཡོད་ལ་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བའི་ཚེས་པ་གཅིག་ནས་15ཚག་པའི་ནང་ཆོ་འཕྲུལ་བསྟན་པར་མཛད་པའི་ནང་དེ་རིང་ང་དང་ཚེས་པ་12སི་སྐོར་ལ་ཚེས་པ་12སི་ཞག་ག་དེ་ནས་ཆོ་འཕྲུལ་བསྟན་ན་མཛད་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་ཞུ་ཅེས་སོང་པ་སང་ན། སྐབས་དེ་དུས་འཁོར་དུ་འདུས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་ནས་ཀུན་དགའ་བོ་དང་ཤཱ་རིའི་བུ་དང་མོའུ་འགལ་གྱི་བུ་ལ་སོགས་པའི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་དེ་ནས་འཁོར་དགེ་སློང་དགེ་འདུན་གྱི་ཚོགས་ཐམས་ཅད། དེ་ན་ཙོགས་ལ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ལྷ་དང་མི་ཐམས་ཅད། དེ་ན་ཙོགས་ལ་སྐྱེ་བོའི་ཚོགས་ད་འདུས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ལ། ད་ང་དང་ཚེས་པ་12སི་ཞག་ག་དེ་ནས་ཆོ་འཕྲུལ་ཅི་ཞིག་སྟོན་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཡན་པོ་ཅིག་ཚེས་པ་12སི་ཞག་ག་དག་ས་ང་དང་རྩ་བའི་ནང་ང་དེ་ཡི་སང་ཉིན་ནི་གསུངས་སེ་འདུག་ག་ལེ། དེ་ཡི་སང་ཉིན་ཟེར་ཡན་པོ་ཅིག་མདང་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་དགའ་བ་གསུམ་པ་མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་གྱི་ཟེར་ཡན་པོ་ཅིག་ཚེས་པ་11ག་དགའ་བ་གསུམ་པ་ཞུ་ཡ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ངས་ཞུས་ས་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ཡི་སང་ཉིན་ཟེར་ཡན་པོ་ཅིག་ཚེས་པ་11གི་ཐོ་རས་ཞག་ག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཡང་མེད་ན་ཚེས་པ་11གི་ཐོ་རས་གཟུགས་པོ་ཟེར་ཏེ་སང་ཉིན་ཟེར་ན་ཐོ་རས་ང་དང་མདང་དེ་རིང་ཡང་པོ་སྐད་ཀུན་ནི་ནང་ང་དང་བཀོལ་ལ་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ཡི་སང་ཉིན་ཟེར་ཡན་པོ་ཅིག་ཚེས་པ་11གི་ཐོ་རས་ཞག་པོ་ཟེར་ཡན་པོ་ཅིག་ཚེས་པ་12སི་ཞག་ག་ཞུས་ཏེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ད་ཚེས་པ་12སི་ཞག་ག་ག་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ཧ་ལེ་དེ་ནས་འཁོར་དང་བཅས་པ་དགེ་འདུན་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ལ་གསོལ་ཚིགས་ཡང་མེད་ན་ང་དང་གསོལ་ཇ་འདོན་སྟངས་དེ་ཚང་མ་ཕུལ་མཁན་པོ་སུ་ནོག་ཟེར་ན་ཁྱིམ་བདག་ཙེ་ཏ། སོང་པ་སང་ན་དེ་ཡི་སང་ཉིན་ཟེར་ན་དུས་ཚོད་པོ་ཁྱིམ་བདག་ཙེ་ཏེས་མཆོད་ཟེར་ན་ང་དང་སྦྱིན་བདག་འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ཚེས་པ་12སི་ཞག་ག་ཁྱིམ་བདག་ཙེ་ཏེས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་འཁོར་དང་བཅས་པ་ལ་ད་བཞུགས་ཁྲི་ལ་སོགས་པ་བཞུགས་གདན་ལ་སོགས་པ་གནས་ད་དེ་ན་བཟའ་བཏུང་གོས་ད་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་མདོར་བསྡུ་ན་མཆོད་པའི་དངོས་པོ་ ཅི་ཞིག་ཕུལ་དགོས་ཤ་ཡོད་ན་མ་ཚང་བ་མེད་པ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཕུལ་བ་མཛད་དེས། འོ་མཆོད་པ་ཕུལ་བ་མཛད་དེས། ད་འོ་ན་དེ་ནས་ཆོ་འཕྲུལ་པོ་ཅི་བསྟན་ཀྱག་ཞུ་ཡན་པོ་ཅིག་བྱམས་པ་ཏིང་འཛིན་ལ་བཞུགས་གསེར་འོད་ཀྱིས། སྟོང་གསུམ་ཡོངས་གང་འགྲོ་ཀུན་ཕ་མ་ལྟར། བྱམས་པས་ཁྱབ་པར་མཛད་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་དེ་ནས་ཚེས་པ་12སི་ཞག་ག་དེ་ནས་མདང་ནང་ཙོགས་ལ་ག་འཁོར་དེ་ནས་ཀུན་དགའ་བོ་དང་ཤཱ་རིའི་བུ་དང་མོའུ་འགལ་གྱི་བུ་ལ་སོགས་པའི་ཐམས་ཅད་ཀྱི་བཅོམ་ལྡན་འདས་མཉན་ཡོད་ཀྱི་ཀུན་དགའ་ར་བ་ན། ཆོ་འཕྲུལ་ཆེན་མོ་སྟོན་ཚེ་འདུན་ཁང་གི་གནས་སུ་གདན་ཁྲི་བཞུགས་ཏེ་ག་སྐྱེ་བོའི་ཚོགས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གུས་པ་དང་བཅས་པའི་སྒོ་ནས། འོ་ད་དེ་ཙ་ན་ཨིན་ན་སུ་གི་དེ་ནས་ང་དང་སྟུར་རྒྱུ་ན་ཡང་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ངོ་སྐྱོད་ཙ་ན་ང་དང་དེ་ནས་ཕེབས་བསུ་ལ་སྐྱོད་ཅེས། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་ཕེབས་སྐྱེལ་ལ་སྐྱོད་ཅེས་ཀུན་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ལེ། དེ་ཀུན་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་མཚན་བཟང་པོ་32སི་ནང་ཨེ་ཟུག་བསགས་ཅེས་ཟེར་རྒྱུ་ཡིན་ནོག་སུ་དང་ང་དང་མངོན་རྟོགས་རྒྱན་ནི་ནང་གསུངས་སུ་འདུག་ག་ལེ། བླ་མ་སྐྱེལ་ལ་སོགས་པ་དང་གསུངས་སུ་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་ག་ཁེ་དེ་ན་རང་གི་བདེན་པའི་དེ་ནས་དད་པ་ཡོད་ས་ཧ་ལེ་དེ་ནས་ཕྱག་དང་མཆོད་པའི་གནས་སུ་གྱུར་པའི་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཀུན་སྐྱོད་ད་མཛད་ཙ་ན་བདེན་པ་ང་དང་ཨ་ཟེ་ནས་ག་ཕེབས་བསུ་ལ་བཅར་དགོས་སྐྱོད་དགོས་ཤེས་ནང་ ཕེབས་སྐྱེལ་ལ་སྐྱོད་དགོས་ཤེས་ཀུན་ཁེ་དེ་ན་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག་ང་དང་དེ་ཀུན་ཁེ་དེ་ན་དགེ་བ་དེ་ནས་མ་སྟོབས་ཆེན་མོ་ལྷ་བོ་ཆེ་བསགས་ཅེས་ཟེར་རྒྱུ་མི་ནི་པ་ཨ་ཟུག་མ་ན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཅིག་ཡིན་ཀྱག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་ད་ག་ཀུན་དགའ་ར་བ་ན་ཆོ་འཕྲུལ་སྟོན་པའི་འདུན་ཁང་གི་གནས་སུ་ན་འཁོར་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་གུས་པས་འདུད་པའི་སྒོ་ན་ག་ ད་ང་དང་། དུས་རྒྱུན་ན་ང་དང་མཆོད་པའི་དངོས་པོ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་མང་པོ་བཤམས་མ་ནོག་ལེ། དཔེར་ན་གདུགས་དང་རྒྱལ་མཚན་ལ་སོགས་པ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་བ་དན་དང་འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་རྫས་བརྒྱད་དང་རྟགས་བརྒྱད་ལ་སོགས་པའི་འོ་ཟུག་གི་མཆོད་པའི་དངོས་པོ་ཐམས་ཅད་གྲ་སྒྲིག་མཛད་དེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་འཁོར་དང་བཅས་པ་འདུན་ཁང་གི་གནས་སུ་ཆོ་འཕྲུལ་སྟོན་པའི་གནས་སུ་སྐྱོད་པ་དེ་ཚེ་ན། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ད་དེ་ནེ་སེང་གེ་བརྒྱད་ཀྱིས་བཏེགས་པའི་ག་ཁྱིམ་བདག་ཙེ་ཏེས་ག་རང་གི་དེ་ནེ་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ལ་གྲུབ་པའི་བཞུགས་ཁྲི་ལ་སོགས་པ་དེ་མི་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་དེ་ནེ་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་མཆོད་པའི་རྫས་སུ་གྱུར་པ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཞིག་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ད་སྦྱིན་བདག་ཙེ་ཏ་ལ་སོགས་པའི་འཁོར་རྣམས་ཀྱིས་བསོད་ནམས་རྫོགས་པའི་དོན་དུ་བཅོམ་ལྡན་འདས་བཞུགས་ཁྲིའི་སྟེང་དུ་བཞུགས་ས་མཛད། བཅོམ་ལྡན་འདས་བཞུགས་ཁྲིའི་སྟེང་དུ་བཞུགས་སན་པོ་ཅིག་དེ་ནེ་མདང་ནང་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་དང་དཔང་པོར་གྱུར་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་རྩེ་གཅིག་ཏུ་གསོལ་བ་བཏབས། དེ་རིང་ཚེས་པ་12སི་ཆོ་འཕྲུལ་པོ་བསྟན་པར་མཛད་དུ་གསོལ་ཟེར་ཏེ་ག་ཆོ་འཕྲུལ་ཞུ་བ་ང་དང་གསོལ་ལན་པོ་ཅིག་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་བཞུགས་ཁྲིའི་སྟེང་དུ་བཞུགས་ཏེ་ད་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་དེ་རིང་གི་ཆོ་འཕྲུལ་པོ་ཅི་བསྟན་ན་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ན། བཅོམ་ལྡན་འདས་བཞུགས་ཁྲིའི་སྟེང་དུ་བྱམས་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་སྙོམས་པར་ཞུགས་ས་མཛད་ཀྱག་ད། ཧ་ལེ་མདོར་བསྡུ་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་སིས་བྱམས་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ཡང་མེད་ན་བྱམས་པ་སྒོམ་མ་མཛད་དེ་བཞུགས་ཁྲིའི་སྟེང་དུ་བྱམས་པ་སྒོམ་མ་མཛད་དེ་བྱམས་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་སྙོམས་པར་ཞུགས། བཅོམ་ལྡན་འདས་བྱམས་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་སྙོམས་པར་ཞུགས་པ་དེ་ཚེ་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་ལ་འོད་ཟེར་དཔག་ཏུ་མེད་པ་འཕྲོས། ཧ་ལེ་གསེར་གྱི་མདོག་འདྲ་བའི་འོད་ཟེར་དཔག་ཏུ་མེད་པ་སྐུ་ལ་འོད་ཟེར་འཕྲོས། དེ་འོད་ཟེར་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་སྐབས་དེ་དུས་འདུས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་མཉན་ཡོད་ན་ཆོ་འཕྲུལ་ཆེན་པོའི་གནས་སུ་འདུས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ཀུན་ལ་ཕོག་པར་མ་ཟད་སྟོང་གསུམ་གྱི་སྟོང་ཆེན་པོ་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཐམས་ཅད་ལ་འོད་ཟེར་གྱིས་ཁྱབ་པར་མཛད། འོད་ཟེར་དེས་རེག་པ་ཙམ་གྱིས་འོད་ཟེར་དེ་ལུས་ལ་ང་དང་ཕོག་པ་ཙམ་གྱིས་འོད་དེ་ཕོག་པའི་འགྲོ་ཀུན་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་འོ་དེ་ནེ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་བྱམས་པ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་བརྩེ་བ་འོ་དེ་ནེ་གཅིག་ག་འོ་ཟུག་སྐྱེ་བ་མཛད་དེ་འགྲོ་བ་ཀུན་ཚང་མ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་དགྲ་བོ་དང་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་མ་མཐུན་པ་དང་ གཅིག་ནང་གཅིག་ག་ཞེ་སྡང་གི་དེ་ནེ་འོ་ཟུག་གི་བསམ་བློ་ཐམས་ཅད་ཞི་ནས། ཧ་ལེ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་ཕན་པའི་བསམ་བློ་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་དེ་ནེ་བདེ་བའི་བསམ་བློ་འོ་ཟུག་གི་མདོར་བསྡུ་ན་བྱམས་པ་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་འགྲོ་བ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་བཅུག་ག་མཛད་དེ། དེ་བྱམས་པའི་སྟོབས་དེ་བྱམས་པའི་ནུས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་སྔར་མ་ལ་སྐྱེ་བ་སྔན་མ་བརྒྱ་ཕྲག་མང་པོ་ན་བསགས་པའི་ལས་ངན་སྡིག་སྒྲིབ་ཐམས་ཅད་ཀྱང་དག་འོ་དེ་ན་མ་ཟད་དེ་ནེ་ག་བསོད་ནམས་དང་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་བསགས་ག་མཛད་བཅུག་སྟེ་འོ་ཟུག་གི་དེ་ནེ་མཛད་པའི་དེ་ནེ་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན། ཚེས་པ་ང་དང་12སི་ཞག་གི་ཆོ་འཕྲུལ་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་འོ་ཟུག་ཞིག་བསྟན་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ང་དང་ཕྱག་དཔེ་ཚང་མའི་ནང་གསུངས་ཏེ་འདུག་དེ་ན་དག་ས་དེ་ནང་སྟོང་གསུམ་ཡོངས་གང་ཟེར་པོ་ཅིག་སྟོང་གསུམ་གྱི་སྟོང་ཆེན་པོ་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ཐམས་ཅད་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་ན་འཕྲོས་པའི་གསེར་གྱི་མདོག་འདྲ་བའི་འོད་ཟེར་གྱིས་ཡོངས་སུ་གང་སྟེ། འོ་ད་དེ་གང་པ་དེ་ཚེ་ན་འོ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་གཟུགས་ལ་བྱམས་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་སྙོམས་པར་ཞུགས་པའི་སྐུ་གཟུགས་ལ་འཕྲོས་པའི་དེ་འོད་ཟེར་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་ཕན་ཚུན་བརྩེ་བ་ག་ཨ་མ་གིས་རང་གི་ཕྲུ་གུ་ལ་བརྩེ་བ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོང་བ་དེ་ན་ཙོགས་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཕན་ཚུན་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་བརྩེ་བས་ཁྱབ་པར་མཛད། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་རིང་ང་དང་ཚེས་པ་12སི་ཞག་ག་འོ་ད་དེ་ནེ་ཆོ་འཕྲུལ་པོ་ཅི་བསྟན་ཀྱག་ཞུ་བ་ཅིག་འོ་ཆོ་འཕྲུལ་པོ་འོ་དེ་བསྟན་ཏེ་ནོག་འོ་ད་སོང་པ་སང་ན་དེ་ག་ན་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་ང་དང་དག་ས་ཧ་ལེ་ནི་བྱམས་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་པ་བྱམས་པ་ལ་ཨི་ན་ཟུག་ང་དང་དེ་ནེ་ག་དུས་རྒྱུན་ན་ང་དང་ཚད་མེད་བཞི་ཞུས་ཙ་ན་བྱམས་པ་ཚད་མེད་ཞུ་ནོག་ཧ་ལེ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་བསམ་པའི་བསམ་བློ་མདོར་བསྡུ་ན་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་ལྡན་ན་ཅི་མ་རུང་། འོ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དེ་ནེ་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་ན་ཅི་མ་རུང་། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ལ་ང་དང་ཅི་ཞུ་ནོག་འོ་བྱམས་པ་ཞུ་ནོག་དཔེར་ན་ང་དང་སྙིང་རྗེ་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་ན་ཅི་མ་རུང་སྙམ་པའི་བསམ་བློ་ལ་ཅི་ཟེར་ནོག་ང་དང་སྙིང་རྗེ་ཟེར་ནོག་པ། འོ་ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་ལྡན་ན་ཅི་མ་རུང་བདེ་བ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་བདེ་བ་དང་ལྡན་པར་བདག་གིས་བྱའོ་སྙམ་པའི་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ན་ང་དང་འོ་ཟུག་གི་བསམ་བློ་རེ་བཏང་ཡོད་ན་འོ་དེ་ག་ན་ང་དང་ཅི་སྒོམ་སྟེ་རོགས་ཟེར་ན་བྱམས་པ་སྒོམ་སྟེ་རོགས། སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་ན་ཧ་ལེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐབས་དེ་དུས་བྱམས་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་སྙོམས་པར་ཞུགས་ཏེ། བྱམས་པ་བསྒོམ་པར་མཛད། ད་དེ་ན་དེ་རིང་ང་དང་བྱམས་པ་ལ་ནང་གསེས་ལ་སེམས་ཅན་ལ་དམིགས་པའི་བྱམས་པ། ཆོས་ལ་དམིགས་པའི་བྱམས་པ། དམིགས་མེད་ལ་དམིགས་པའི་བྱམས་པ་ཟེར་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ན་སྙིང་རྗེ་ལ་རྣམ་པ་གསུམ་དབྱེ་བ་ནང་བཞིན་བྱམས་པ་ལ་ཡང་རྣམ་པ་གསུམ་དབྱེ་ང་དང་དབྱེ་བ་ཕེ་ཉན་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་མོལ་ཏེ་ང་དང་ཕྱག་དཔེ་རྣམས་ཀྱི་ནང་གསུངས་སེ་ཡོང་འདུག་ཨ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་དེ་དང་སྦྲགས་ཏེ་ཧ་ལེ་དེ་ནས་ད་ཀ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་བྱམས་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་སྙོམས་པར་ཞུགས་ཏེ་འཁོར་དེ་དག་ཐམས་ཅད་མ་ཟད་སྟོང་གསུམ་གྱི་སྟོང་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཐམས་ཅད་ལ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་བྱམས་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ལ་སྙོམས་པའི་སྐུའི་ཡུལ་ལ་འོད་ཟེར་འཕྲོས་པའི་འོད་ཟེར་རེག་པ་ཙམ་གྱིས་སེམས་ཅན་སོ་སོའི་རྒྱུད་ལ་བྱམས་པ་ཚད་མེད་ལ་སོགས་པ་སྐྱེས། སྐྱེ་བར་མ་ཟད་དེ་སྐྱེས་པའི་སྒོ་ན་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སེམས་ལ་དགའ་བ་དང་བདེ་བ་ཁྱབ་པར་མ་ཟད་ལུས་དང་ངག་གི་བྱ་བ་སྤྱོད་པ་ཐམས་ཅད་འོ་དེ་ནི་བྱམས་པ་དང་དེའི་སྐོར་ལ་རྐྱང་བཀོལ་ཅེས་སི་ཨ་ཟུག་གི་གནས་སྐབས་ཅིག་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གོ་སྐབས་ཅིག་གདུལ་བྱ་འཁོར་རྣམས་ལ་སྦྱིན་པར་མཛད། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་དང་སྦྲགས་ཏེ་ང་དང་དེ་ནི་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་ཀྱི་ང་དང་ལོ་རྒྱུས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་འོ་དེ་དང་སྦྲགས་ཏེ་དེ་ངས་ག་ན་མདོར་བསྡུས་ཤིག་བཅོས་ཏེ་ཞུས་ན། སྔར་ཧ་ལེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་དེ་ནི་ག་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཧ་ལེ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་སྐུ་ཚེ་སྔན་མ་སྔན་མ་སྔན་མ་ཅིག་ག་དེ་ནི་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་ཅིག་ག་ཟེར་མཁན་ཅིག་ག་སྐྱེ་བ་ལེན་ན་མཛད་དེ་ སྐབས་དེ་དུས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་སྐྱེ་བོ་ཐམས་ཅད་ལ་བྱམས་པས་ལྷག་པར་མཛད་མཁན་ནི་འོ་ཟུག་ཡིན་ང་དང་དེ་ནི་ག་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐྱེས་རབས་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་མཉན་ཡོད་ནི་རྒྱལ་པོ་རྒྱལ་བྱེད་ཀྱི་ཚལ་མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་གྱི་ཀུན་དགའ་ར་བ་ན་བཞུགས་པའི་དུས་ཚོད་ཅིག་ག་ཀུན་དགའ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་བསོད་སྙོམས་ཨ་སྐྱོད་དེ་བསོད་སྙོམས་མཛད་ཚར་ཏེ་ལོག་སྟེ་སྐྱོད་དེ་ འོ་དེ་མཉན་ཡོད་ཀྱི་དེ་ནི་ག་ཀུན་དགའ་ར་བའི་སྡེ་མོ་ཞིག་ན་བསམ་བློ་བཏང་ཡིན་ཅིག་སྒོམ་རྒྱབ་ཡིན་ཅིག་བཞུགས་སན་པོ་ཅིག་ཀུན་དགའ་བའི་བསམ་བློ་ལ་ཅི་འཁོར་ཀྱག་ཟེར་ན། ཡ་མཚན། ཧ་ལེ། ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཀཽ་ཤི་ཀཽཎྜི་ནྱ་ལ་སོགས་པའི་འཁོར་ལྔ་སྡེ་བཟང་པོ་དང་། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཤཱ་རིའི་བུ་དང་མོའུ་འགལ་གྱི་བུ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན། མ་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་མ་ཐག་ཏུ། ཨི་ཙམ་ཞིག་ཁོང་ང་ཆོས་ཀྱི་རྟོགས་པ་མང་པོ་སྐྱེ་ཅེས་ཤིག་དང་། ཧ་ལེ། ཨི་ཙམ་ཞིག་ཁོང་ང་གོ་སྐབས་ཡོང་ཅེས་པོ། ཡང་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་དེ་ཟུག་གོ་སྐབས་མ་ཡོང་ཅེས་པོ། ཁོང་ང་ཆོས་བསྟན་པ་ཙམ་གྱིས་ཆོས་དག་ས་རང་དག་ས་རང་ཤེས་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ཀུན་མ་ན་ཅི་རེ་ཡིན་པས་ནས་བསམ་སྟེ། ཁོ་རང་ཁོ་རང་བསམ་བློ་འཁོར་ཀྱག་འོ་དེ་ཀུན་ཁེ་ཏེ་ན་མ་ན་ག་ཟུག་ཞིག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོངས་ཏེ་མེད་ཡ་མཚན་བསམ་སྟེ་ཁོ་རང་ཁོ་རང་བསམ་བློ་འཁོར་རན་པོ་ཅིག་ཀུན་དགའ་བོས་ཁེ་ཏེ་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ཞུ་བ་ལ་སོང་ཀྱག་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ཁོང་གསོལ་ཀྱག་ཧ་ལེ། དེ་ནི་ག་ཀུ་ཤའི་ཀུ་དི་ན་ལ་སོགས་པ་དེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གོ་མ་རང་ཆོས་ཉན་ཅེས་སི་ཨི་ཟུག་གོ་སྐབས་ཡོང་ཅེས་ཤིག་དང་། ཧ་ལེ། ཆོས་བསྟན་པ་ཙམ་གྱིས་བདེན་བཞིའི་ཆོས་སྐོར་གྱི་ཆོས་སྐོར་སྐོར་རན་པོ་ཅིག་ཁོང་རྒྱུད་ལ་མཐོང་ལམ་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་ཏེ་ཁོང་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་གོ། རང་བྱུང་གི་དེ་ནས་དགེ་སློང་དུ་གྱུར་ཅེས་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་ཅི་ཡིན་པས་ནས་བསམ་སྟེ་དེ་ནས་བཅོམ་ལྡན་འདས་བཀའ་འདྲི་ཞུས་པ་སང་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ཧ་ལེ་དེ་ནས་ག་རྒྱུ་མེད་པ་རྐྱེན་མེད་པ་དག་ས་རང་ཨི་ན་ཟུག་གི་དུག་སྐྱིད་ལ་འབྱུང་མཁན་ཅིག་རྩ་བ་ཉིད་ན་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་འོ་དེ་གསུངས་སེ་འདུག་བ་ལེ། བཅོམ་ལྡན་འདས་ནི་ཀུན་དགའ་བོ་ལ་སོགས་པའི་འཁོར་ཚང་མས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་འོ་ན་དེ་རྒྱུ་དང་རྐྱེན་པོ་ག་ཟུག་ས་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ཀྱག་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ང་དང་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་སྔར་ང་དེ་ནི་ག་དེ་ནི་ཡུལ་ལི་རྒྱལ་པོ་ཞིག་ཧ་ལེ་མདོར་བསྡུ་ན་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་ཀྱི་སྐྱེ་བ་ལེན་པ་དེའི་ཚེ་ན། ངས་ཁེ་ཏེ་ན་ཡུལ་མི་ཚང་མ་ལ་བྱམས་པ་སྒོམ་སྟངས། འོ་མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་ཚད་མེད་བཞིའི་སྒོམ་སྟངས་ལྷབ་པ་མཛད་དེ། དེ་ན་དམིགས་བསལ་གྱི་བྱམས་པ་སྒོམ་སྟངས་ལྷབ་པ་མཛད་དེ་ཡུལ་མི་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་བྱམས་པ་སྒོམ་པར་མཛད། བྱམས་པ་སྒོམ་པར་མ་ཟད་ཡུལ་མི་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་ནག་པོ་མི་དགེ་བ་བཅུ་ལ་འཛེམ། དཀར་པོ་དགེ་བ་བཅུ་ལ་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་སྤྱད་དང་པོ་ཅིག་དེ་ཡུལ་མི་ནང་ང་ང་དང་ལོ་ཏོག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ། ཆར་ཆུ་དུས་སུ་འབབ་ཅེས་ཡུལ་ལ་ནད་ཡམས་དམག་འཁྲུག་མུ་གེ་ལ་སོགས་པ་ཅང་མེད་མཁན་སོང་སྟེ། འོ་དེ་ནི་མི་ཐམས་ཅད་ཕན་ཚུན་གཅིག་དང་གཅིག་ག་བྱམས་པ་དང་བརྩེ་བས་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་ཕན་ཐོགས་ཅོ་མཁན་ཅིག་དང་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་རོགས་ཅོ་མཁན་ཅིག་མ་གཏོགས་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་གནོད་པའི་བསམ་པ་ཁེ་ཏེ་ན་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་མཁན་ཅིག་གནོད་པའི་བསམ་པ་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་པར་མ་ཟད་ ད་དེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཞག་ཞིག་གི་ཞག་ཞིག་ན་འོ་དེ་ཡུལ་མི་ནང་ང་ད་དུས་ཡ་སང་སྔན་ལ་ཡུལ་མི་ནང་ང་ཡང་ཞེ་སྡང་ཅན་ང་རྒྱལ་ཅན་དེ་ཟུག་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་ད་ག་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་སྐྱེས་ཏེ་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་ཀྱི་སྲིད་སྐྱོང་ང་མཛད་དེ་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་ཀྱི་མི་མང་ཚང་མ་ལ་བྱམས་པ་ལྷབ་པ་པོ་ཅིག་ད་དེ་ཡུལ་མི་ནང་ང་དེ་ཡུལ་མི་ནང་ང་ང་དང་ད་མི་མ་ཡིན། ང་དང་ཡི་དྭགས་ཟེར་ར་ནོག་ཧ་ལེ། ཡི་དྭགས་ད་ང་དང་དཔེ་དུས་རྒྱུན་ན་ང་དང་ཡིན་ན་ལྷ་འདྲེ་ཅི་དང་གདོན་འདྲེ་ཅི་དང་འདྲེ་ཅི་དང་ཟེར་འདུག་ཧ་ལེ། འོ་ད་དེ་ཚོ་དེ་ཚང་མ་མང་ཆེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཡི་དྭགས་ང་དང་ཡི་དྭགས་ཟེར་ན་མང་པོ་ཡོང་ང་ནོག་མི་ཤ་དང་མི་ཁྲག་ལ་ལོངས་སྤྱོད་མཁན་འདྲེ། འོ་ཡང་དུས་རྒྱུན་ན་ཁོ་རང་གི་གཟུགས་ཀྱི་དངོས་སུ་བསྟན་མི་ཉན་མཁན་བསྟན་མི་དགོས་ཤེས། འོ་ཁོ་རང་དུ་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ན་མཐོང་ཆ་མེད་མཁན་འདྲེ། འོ་ཟུག་ཡི་དྭགས་རིགས་རིགས་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན། ད་དེ་ཡི་དྭགས་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་ཐོབ་པ་མེད་ཀྱག་ད། ཅི་བ་ཐོབ་པ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ན། དུས་རྒྱུན་ན་ཁོང་ང་མི་གུན་ལ་གནོད་འཚེ་ཅོ་ཉན་ཡོད་ཀྱག། ད་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་ཀྱིས་མི་མང་ཚང་མ་ལ་བྱམས་པ་ལྷབས་ཏེ་བྱམས་པ་སྒོམ་མཁན་པོ་ཅིག། ད་ཁོང་ང་མི་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཁོང་ང་གནོད་སྐྱལ་མ་ཉན་ན། མི་ལ་ས་མི་ས་མ་ཉན་ན། མི་ཤ་དང་མི་ཁྲག་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁོང་ང་ལོངས་སྤྱོད་ན་མི་ཀྱག། ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་ན་ད་འོ་དེ་ཁོ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་དག་ས་ཡུལ་ལི་ར་རྫི་ཞིག་རི་ཡ་ར་མ་སོང་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན། གནོད་སྦྱིན་ཡ་མེད་ན་ང་དང་ཡི་དྭགས། ཧ་ལེ། ཡི་དྭགས་ལྔ་འོ་དེ་ར་རྫི་ལ་གནོད་པ་སྐྱལ་ལ་ཡོངས་ཀྱག། ད་ཁོང་བསམ་ཀྱག་འདིར་ད་མི་ཞིག་ཁོ་རང་གཅིག་པོ་མ་ནེ་མི་རུག། ཁོའི་ཁྲག་པོ་ང་དང་འཐུང་ཡིན་བསམ་སྟེ་མང་ཆེ་ཁོང་ཁྲག་འཐུང་ཟིན་ནོག་ད། སོང་པ་སང་ན་འཐུང་ཡིན་བསམ་སྟེ་ཡོང་མཁན་པོ་ཅིག། ཁོང་མདུན་ལ་ཡོང་མཁན་པོ་ཅིག། དུས་རྒྱུན་ན་དག་ས་གནོད་སྦྱིན་མི་མ་ཡིན་གུན་ཁེ་ཏེ་ན་མི་ལྟོས་མེད་ཁོང་མཐོང་མཁན་པོ་ཅིག་མི་ཚང་མ་ཤོར་ཏེ་ཆེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ད་ཁོང་འོ་དེ་ར་རྫི་མདུན་པ་སླེབས་མཁན་པོ་ཅིག། འོ་དེ་ར་རྫི་ནི་ཤོར་ཅེས་ཨ་ཟེ་ག་བོར་ཏེ་ཁོང་མདུན་ལ་སླེབས་མཁན་པོ་ཅིག། འཇིགས་སག་མ་འཇིགས་ས་ད་རུང་ཁོ་རང་གླིང་བུ་དང་ཡིན་ཅིག། འོ་མ་ན་སེམས་པ་ལོ་ལོ་ཞིག་འདུག་ཀྱག། ཡ་མཚན། དུས་རྒྱུན་ན་ང་ཞ་མཐོང་མཁན་པོ་ཅིག། འདི་མི་ཚང་མ་འཇིགས་ཏེ་ཤོར་རེད། ད་དང་དེ་རིང་ང་ཞ་ལ་མི་ཟ་ཅེས་དང་མི་འཐུང་ཅེས་དང་ཐོབ་པ་མི་འདུག། ད་ཅི་ཞིག་ཡིན་པས་ནས་བསམ་སྟེ་ཁོང་ལ་དྲིས། འོ་དེ་གནོད་སྦྱིན་ལྔ་པོ་སྐྱེས་ཏེ་ན་འོ་དེ་ར་རྫི་ལ་དྲིས་པ་སང་ན། ཁྱེད་རང་ང་ང་ཞ་འཇིགས་ས་མི་ན་ཨ་ཟ་ཅི་བས་འཇིགས་ས། ང་ཁྱེད་རང་འཇིགས་དགོས་ས་ཅི་ཟེར་པ་སང་ན། ང་ཞ་ནི་མི་ཁྲག་འཐུང་མཁན་ནི་ཨ་ཟུག་ཡིན། ང་ཞ་འཇིགས་པ་སང་ན་ཁྱེད་རང་ང་ལ་གནོད་པ་ག་ན་སྐྱལ་ཉན་ན། ང་དུས་རྒྱུན་ན་བྱམས་པ་སྒོམ་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡིན། བྱམས་པ་སྒོམ་ན་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་ཀྱིས་མོལ་འདུག། མི་དང་མི་མ་ཡིན་གྱི་གནོད་པ་ང་དང་ཟུག་ག་མ་ནོག། གནོད་པ་སྐྱལ་ཉན་ན་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་མོལ་འདུག་ཟེར་པ་སང་ན། ད་གནོད་སྦྱིན་ལྔ་པོ་ལ་བཟོ་སྟེ་ཧ་གོ་ཀྱག། ད་བཟོ་སྟེ་ཧ་གོ་ཀྱག་ཁོང་ཧ་ལེ་ད། འོ་ད་ང་དང་དང་དེ་རིང་དེ་ནི་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་མ་ཐོབ་ཅེས་པོ། མི་ཁྲག་དང་མི་ཤ་གུན་མ་ཐོབ་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་ཀྱིས་བཞག་སྟེ། ཁོས་མི་ཚང་མ་ལ་བྱམས་པ་ལྷབས་པ་སང་ན་དེ་ག་ན་ང་དང་མི་ཡ་གནོད་པ་སྐྱལ་མ་ཉན་ན་ཡིན་ཀག་བསམ་མཁན་པོ་ཁོང་ང་བསམ་བློ་འཁོར་ཏེ། ཨེ་ནི་ད་ཁོང་ར་རྫི་ཡང་བསམ་བློ་མ་བཏང་། ཨེ་ནི་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་ཁོ་རའི་མདུན་ལ་སྐྱོད་ཀྱག། ཨེ་ནི་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་ཀྱི་མདུན་ལ་སྐྱོད་དེ་ང་ཞ་ལ་ཉེ་རང་ཨ་ཟེ་ནི་མི་མང་ཚང་མ་ལ་ཨེ་ནི་བྱམས་པ་སྒོམ་ལུགས་འགྲོ་སྟངས་ལྷབས་ཏེ། ཨེ་ནི་དཀར་པོ་དགེ་བ་བཅུ་ལ་འཇུག། ནག་པོ་མི་དགེ་བའི་ཆོས་བླང་དོར་གྱི་དེ་ནི་རྣམ་གཞག་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་སྟན་ན་མཛད་དེ། འོ་དེ་སོང་པ་སང་ན་ང་ཞ་དང་དེ་རིང་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་མ་ནེ་ཅང་ཐོབ་པ་མི་འདུག། སོང་པ་སང་ན་ཉེ་རང་ཁོང་ང་མི་ཚང་མ་ལ་ད་ཉེ་རང་ཕན་ཐོགས་བཅོས་ཏེ་ཁོང་ང་ཨ་ཟུག་བཅོ་རུག་པ། ཨེ་ནི་ང་ཞའང་སྙིང་རྗེ་མི་ནོག་ག། ང་ཞའང་སེམས་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག་པ། ཨེ་ནི་ང་ཞའང་དེ་ནས་ཨ་ཟུག་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་མེད་ན་ང་ཞ་ག་ཟུག་གི་འདུག་ཟེར་པ་སང་ན། ང་ཞ་ལ་དེ་ནས་ཉེ་རང་ཁྲག་ཨ་ཟུག་སལ་ལ་མཛད་ཟེར་པ་སང་ན། ཨེ་ནི་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པའི་སྟོབས་ཧ་ཅང་བྱམས་བརྩེ་དང་ལྡན་པ་སང་ན། གནོད་སྦྱིན་ལྔ་པོ་ལ་རང་གི་སྐུ་གཟུགས་ན་ཨེ་ནི་ཁྲག་ཨེ་ནི་གཏོར་ར་མཛད་དེ། ཨེ་ནི་སྐུ་གཟུགས་ན་ཁྲག་ཕིངས་ཏེ། འོ་དེ་གནོད་སྦྱིན་ལྔ་པོ་ལ་བཏང་སྟོག་ལེ། འོ་དེ་གནོད་སྦྱིན་ལྔ་པོ་ལ་ཁྲག་བྱིན་ན་མཛད་དེ། ཨེ་ནི་དེ་ཙ་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཨེ་ནི་ཐུགས་སྨོན་ཅི་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ན། དག་ས་འདི་གནོད་སྦྱིན་ལྔ་པོ་ངས་ཁྲག་བྱིན་ཏེ་ཁྲག་བཏང་སྟེ། ཨེ་ནི་ཁོང་ཚིམས་པ་དང་ཁོང་དེ་ནི་ག་ཨེ་ནི་ག་སེམས་ས་ལེ་མདོར་བསྡུ་ན་འདོད་པ་ཚིམས་ཏེ་ཁོང་ང་དེ་ནི་བཀྲེས་སྐོམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ལ་སེལ་བ་ནང་བཞིན། སེལ་བའི་མཐུ་དང་ནུས་པ་ལ་བརྟེན་ནས། མ་འོངས་པ་ན་ཨེ་ནི་ནམ་ཞིག་ན་ང་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་པ་དེའི་ཚེ་ན། འོ་དེའི་སེམས་ཅན་ཀུན་ཁེ་ཏེ་ན་ངས་ཁོང་ང་ཆོས་ཀྱི་ཐོག་མ་ཆོས་ཀྱི་དང་པོ་ཁོ་རང་སྟན་ན་མཛད་དེ་སྟན་ཏེ། ཨེ་ནི་ཁོང་ཁེ་ཏེ་ན་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ལམ་ལ་ཁྲིད་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡོང་བར་ཤོག་ཟེར་ཏེ་ཨེ་ནི་ཐུགས་སྨོན་མཛད་དེ་འདུག་ལེ། འོ་མ་འོངས་པ་ན་ངས་ཁོང་ཆོས་ཀྱི་ཚིམས་པ་ཞིག་ཨེ་ནི་བཅོ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡོང་བར་ཤོག་མོལ་ཏེ་ཐུགས་སྨོན་མཛད་པ་སང་ན། ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཨེ་ནི་ཀུན་དགའ་བོ་ལ་སོགས་པའི་འཁོར་རྣམས་ལ་ཨེ་ནི་ཅི་གསུངས་ཀྱག་ཟེར་ན། འོ་ད་ཨེ་ནི་ཀུན་ཤེས་ཀུ་འུ་དི་ན་ལ་སོགས་པའི་འཁོར་ལྔ་སྡེ་བཟང་པོ། འོ་སྐབས་དེ་དུས་ཀྱི་གནོད་སྦྱིན་ལྔ་པོ་ཡིན། ཨེ་ནི་སྐབས་དེ་དུས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་བྱམས་པ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་རང་ཡིན། འོ་སོང་པ་སང་ན་དག་ས་ཀུན་དགའ་བོ་དང་འོ་ཅེས་ཤོག་ད་ང་དང་དག་ས་འོ་ཀུན་ཤེས་ཀུ་འུ་དི་ན་ལ་སོགས་པའི་འཁོར་ལྔ་སྡེ་བཟང་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཚེ་འདི་གཅིག་པོ་ལ་ཨེ་ནི་ང་ཞ་ང་དང་ཡི་ཀ་འཛོམས་ང་ཞ་འཛོམས་མཁན་ཅིག་མ་ནོག། སྐྱེ་བ་བརྒྱ་ཕྲག་སྟོང་ཕྲག་མང་པོའི་སྔ་རོལ་ན་ལས་དང་དེ་ཟུག་གི་འབྲེལ་བ་ཡོད་དེ། དེའི་དབང་གིས་ཁོང་ང་དག་ས་ཡི་ཀ་ཆོས་ཐོག་མགོ་མ་རང་ཉན་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཡོང་ཅེས་དང་། འོ་དེ་ནས་ཆོས་སྟན་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་རྟོགས་པ་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཅེས་དང་། འོ་ལམ་དེ་ནས་ག་ཚང་མ་ལམ་ཚང་མ་དེ་ནས་མ་ཚང་བ་མེད་པར་རྟོགས་པ་རིམ་གྱིས་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཚེ་འདི་གཅིག་པོའི་མ་ནོག། འོ་སྐྱེ་བ་སྔན་མ་ན་རྒྱུ་དང་རྐྱེན་མང་པོ་བསགས་ཏེ་ཡོད་པས། དེའི་མཐུ་དང་ནུས་པ་ལ་བརྟེན་ན་འབྱུང་སྟེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཨེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཨེ་ནི་འཁོར་རྣམས་ལ་བཀའ་སྩལ་ཏེ་འདུག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་བདེན་པས་ཨེ་ནི་ག་ང་དང་དག་ས་ད་དཔེར་ན་ཀུན་ཤེས་ཀུ་འུ་དི་ན་ལ་སོགས་པ་དེ་ནས་འཁོར་ལྔ་པོའང་ཨེ་ནི་སྐབས་དེ་དུས་ཀྱི་ཨེ་ནི་ག་ཨེ་ནི་གནོད་སྦྱིན་ལྔ་པོ། འོ་དེ་ན་ཚོགས་ལ་ང་དང་དེ་ཚོགས་ད་ལོ་རྒྱུས་མ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དཔེར་ན་ང་དང་དག་ས་ང་དང་བསམ་མ་བསམ་ཅ་ནོག་པ། ཆོ་འཕྲུལ་ལི་ག་ན་ཆོ་འཕྲུལ་ལི་ཙམ་ཞིག་སྟན་ན་མཛད་དེ། ཨེ་ནི་དེ་འཁོར་ཚང་མ་དགྲ་བཅོམ་པའི་མུ་སྟེགས་པ་90000་ཨེ་ནི་འཁོར་བ་ལ་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཟེར་ན་ད་ཡ་མཚན་རག། དེ་ནས་ད་མ་ནི་དུ་ཨེ་ཟུག་ཉུང་ངུན་ཅིག་ན་སོགས་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ཚེ་འདི་ཁོང་དེ་ཀ་འདུལ་ཅེས་སི་ལས་པོ་སྐྱེ་བ་བརྒྱ་ཕྲག་མང་པོའི་སྔ་རོལ་ན་བསགས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་གོ་མའི་ཀ་ན་དག་ས་མ་ན་མུ་སྟེགས་པ་90000། གོ་མའི་ཀ་ན་ཁོང་མུ་སྟེགས་པའི་ཆོས་སྤྱོད་ན་ཡང་ཡིན་ན་ཁོང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་དང་བག་ཆགས་པོ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། འོ་བཅོམ་ལྡན་འདས་དངོས་སུ་མཇལ་ཏེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ན་གསུང་དངོས་སུ་ཐོས་ཏེ་ཨེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་ཀྱི་བདུད་རྩི་ལ་ལོངས་སྤྱོད་པའི་སྒོ་ན་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི། ཨེ་ནི་ང་དང་གོ་སྐབས་ཡོང་ཅེས་སི་ཨེ་ནི་ལས་དང་འོ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་སྐྱེ་བ་བརྒྱ་ཕྲག་མང་པོའི་སྔ་རོལ་ན་བསགས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོ་མ་གཏོགས། ཨེ་ནི་ཚེ་གཅིག་པའི་མ་ནོག་ལེ། ཚེ་འདི་གཅིག་པའི་འབད་བརྩོན་གཅིག་པོ་མ་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་དེ་ནི་ང་དང་སངས་རྒྱས་སི་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ཨེ་ནི་ཆོས་ནམ་ཡང་གསུངས་ཙ་ན་ང་དང་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཟེར་མཁན་ཅིག་གསུང་ང་ནོག་པ། ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཟེར་མཁན་པོ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག། ང་དང་ལས་རྒྱུ་འབྲས་སི་རྣམ་གཞག་པོ་ང་དང་ཤེས་ཏེ་ཡོད་ན། འོ་ད་ང་དང་ཁེ་ཏེ་ན་དག་ས་འདི་ག་སྐྱེ་བ་ལེན་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཚེ་གཅིག་གི་སྐྱེ་བ་གཅིག་མ་ནོག་ལེ། འོ་དག་ས་འདི་ག་ང་དང་དེ་ནི་གཞན་ལ་ཉན་མཁན་ཐུབ་མཁན་ལུང་ལ་ཨེ་ནི་ཐུབ་ཚོད་བཏང་སྟེ་དང་དེ་ག་ན་ང་དང་ལས་མང་པོ་ཞིག་བསགས་ཏེ་སྐྱེ་བ་སྔན་མ་སྟིང་མ་ན་སྐྱེ་བ་བརྒྱ་ཕྲག་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་ཚུགས་པ་ང་དང་ཨེ་ནི་ངན་སོང་གསུམ་གྱི་གནས་སུ་ཨེ་ནི་སོང་སྟེ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ཅེས་སི་ ལས་ཤིག་བསགས་ཡོད་ཀྱག། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ཙམ་ཉན་ལས་རྒྱུ་འབྲས་པོ་ང་དང་བདེན་པའི་རང་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ཧ་གོ་སྟེ་ཡོད་ན་དེ་མིས་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ད་དེ་ནི་སྡིག་པ་མི་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་ནམ་ཡང་འཇུག་ག་མ་ནོག། འོ་དཀར་པོ་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་ཁོ་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་བརྩོན་འགྲུས་བཅོ་ནོག། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཁོ་རྒྱུས་སོང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག། ཨེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ལས་མི་དགེ་བའམ་གཞན་ལ་གནོད་པ་དང་གཞན་ལ་བསམ་ངན་དང་ཕྲག་དོག་བཅོ་ན། ཚེ་འདི་ག་ང་གཏམ་ངན་ཅི་གཏོང་སྤེ་མི་ཟེར་རྒྱུ་འདུག་རྒྱུ་ཡོང་ཅེས། ཨེ་ནི་ཚེ་འདི་ག་ང་རང་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་དཀོན་མོ་ཆ་ཅེས། མ་ཟད་སྐྱེ་བ་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་ཚུགས་པ་ཡང་འོ་ང་འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ཅེས་སི་རྒྱུ་ཞིག་ཡོང་ཅེས་ནོག་བསམ་སྟེ། འོ་ད་ང་དང་ལས་འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཚང་མས་འོ་བརྩོན་ཅེས་པོ་ཅི་ཡ་བརྩོན་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་ལས་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་བརྩོན་ཅེས། འོ་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ང་དང་ཆོས་མང་པོ་ཞིག་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ན་ཆོས་གསུང་དགོས་ཤེས་སི་དོན་དག་པོའང་དེ་ན་ནོག། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ང་དང་ཆོ་འཕྲུལ་མང་པོ་ཞིག་སྟན་ན་མཛད་དེ་ཡོད་ན་ཆོ་འཕྲུལ་མང་པོ་སྟན་ན་མཛད་ཅེས་སི་དོན་དག་པོའང་དེ་ན་ནོག། ཅི་ཡ། འོ་གདུལ་བྱ་རྣམས། འཁོར་བའི་ནང་ན་གནས་པའི་སེམས་ཅན་རྣམས། འོ་དེ་ནས་འཁོར་བའི་ནང་སྡུག་བསྔལ་མྱང་བཞིན་པའི་སེམས་ཅན་རྣམས། འོ་ཁོ་རང་ཁོ་རང་ངོས་ནས་མ་ཤེས་ས་ལས་ངན་བསགས་འདུག་ཟེར་ཏེ། དཔེར་ན་ང་དང་ཕྲུ་གུ་མ་ཤེས་མཁན་ཅིག་གིས་ག་གི་ལ་ཞིག་གི་ནང་ང་དང་དུག་གི་ཆུ་ཞིག་བོར་ཏེ་ཡོད་ན་ཁོ་ཕྲུ་གུ་སྡིག་པ་རིག་ཅང་ཤེས་ས་མེད་ཀྱག། དེ་དུག་པོ་ཆུ་དོ་དུག་ཡིན་མཁན་པོ་གལ་ཏེ་ཁོས་དེའོ་འཐུང་ཡོད་ན་དེའོ་ལ་བརྩེ་བ་ཡོད་མཁན་ནི་ཁོའི་མདུན་ན་ཡོད་མཁན་ནི་ཁོའི་ཕ་མ་ངོས་ནས་ཕྲུ་གུ་ལ་ཆུ་འཐུང་བཅུག་སྟེ་འདུག་ཡིན་ན། ཕྲུ་གུ་ཕྲུ་གུ་རང་ཡིན་ནོག། འོ་ཁོ་ཤེས་ས་མེད་ཀྱག། དེ་ན་དུག་ཡོད་མཁན་པའང་ཤེས་ས་མེད་ཀྱག། དེ་དུག་པོ་འཐུང་ན་དུག་ཡོད་མཁན་ཤེས་ན་དུག་འཐུང་ན་དུག་གིས་ང་དང་མི་ཤི་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་པའང་ཁོ་རྒྱུས་མེད་པ་སང་ན། འོ་དེ་ན་དཔེར་ན་ང་དང་སངས་རྒྱས་སི་སྡིག་པ་མ་བཅོ་དགེ་བ་བཅོ་ཟེར། སྡིག་པ་བཅོ་ན་ཁྱེད་རང་སྡུག་བསྔལ་གནས་སྐབས་སུ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ཅེས། གནས་སྐབས་སུ་བཀྲ་མི་ཤིས་པ་དང་ཚེ་ཐུང་ཏེ་དང་ནད་ན་ཚ་མང་པོ་ཡོང་ཅེས་མ་ཟད་ཚེ་རབས་ཕྱི་མ་རྣམས་སུ་ཡང་འོ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ལས་མང་པོ་བསགས་ནོག་སོང་སྟེ། ང་དང་བསླབ་བྱ་དང་ལམ་སྟོན་བཀའ་སློབ་སལ་ཅེས་པོ་ག་རང་གི་ཕ་མ་ཞིག་གིས་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ཙེ་ཡ་ཨེ་ནི་ག་བྱིས་པ་གཞོན་ནུ་ངུན་ལ་འོ་དེ་ནི་ག་ཁྱེད་དེ་ན་དུག་ཡོད་མཁན་ནི་ཆུ་མ་འཐུང་། འོ་དུག་ཡོད་མཁན་ནི་ཆུ་འགྲམ་མ་མ་ཆ། འོ་དེའོ་འཐུང་ན་ཁྱེད་རང་ཤི་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་ནི་བསླབ་བྱ་སལ་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་འོ་ད་སངས་རྒྱས་སི་ང་དང་དེ་ནི་བཀའ་འགྱུར་བསྟན་འགྱུར་བཀའ་འགྱུར་རི་དེ་ནི་ག་གསུང་ཟབ་མོ་འོན་ཁྱེད་དེ་ན་འོ་དེ་དོན་དག་ག་སལ་ཏེ་ནོག། ད་ང་དང་ཚང་མ་ང་དང་རང་ནང་དག་ས་རང་ནང་ང་དང་མཐོང་འདུག་ཧ་ལེ། ཧ་ལེ། སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་བཅོ་ན་ལས་ངན་པ་བསགས་ཏེ་རང་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ཅེས་པོ་ཧ་གོ་ཡིན་གོ་ཡིན་ཅི་ཡང་ཡང་ད་རུང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་ང་དང་ཉོན་མོངས་པའི་དབང་དུ་སོང་སྟེ་ཡང་མིན་ན་མི་གཞན་གྱི་སྐུལ་བའི་དབང་དུ་སོང་སྟེ་ཡང་མིན་ན་རང་ཉིད་ཨེ་ནི་ག་མ་ཤེས་རྨོངས་པའི་དབང་དུ་སོང་སྟེ་ང་དང་ཚང་མ་ལས་ངན་པ་བསགས་ཀྱིན་ཅིག་བསགས་ཀྱིན་ཅིག་བསགས་ཀྱིན་ཅིག་དང་ཡིན་ནོག་པ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་དག་ཐམས་ཅད་སེལ་ཅེས་སི་དོན་དག་ག་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་གསུངས་སེ་འདུག་ཧ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་དེ་འོ་ཞིག་ན་རྒས་ཏེ་ན་བཅོ་ཅེས་ཞིག་པོ་ཞིག་མ་ནོག། དེ་མི་ཆོས་པ་དགེ་སློང་དང་བཙུན་མ་ངོ་ནས་བཅོ་ཅེས་ཞིག་པོ་མ་ནོག། འོ་ད་ང་དང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ཤི་དགོས་མཁན་ཅིག་སོང་། འོ་ང་དང་སྐྱེ་བ་བཟང་པོ་དང་རྒྱལ་ལ་ལེན་དགོས་མཁན་ཅིག་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ཡོང་ང་ལ་འོ་དེར་རྒྱུ་བསགས་དགོས་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས་རྒྱུ་མ་བསགས་ང་ལ་འབྲས་བུ་ཞིག་ཡོད་མེད་ཀྱག་ལེ། མ་རྒྱུ་མེད་པའི་འབྲས་བུ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་སྨིན་ཅེས་ཁོ་རང་མེད་ཀྱག། དཔེར་ན་ང་དང་གཞི་ཡི་ཀ་སྟོན་ཐོག་མ་ན་མ་བཏབ་པ་སོན་མ་ན་མ་བཏབ་པ་སྟོན་ཐོག་ཡོང་ཞིག་ཟེར་ན་དེ་མི་ཁོ་རང་ཁོ་རང་གླེན་པ་ནོག་ལེ། ཁོ་རང་ཁོ་རང་ལྐུགས་པ་ནོག་ལེ། རྨོངས་པ་ནོག། མ་ཤེས་རྨོངས་པའི་མི་ནོག་ལེ། འོ་གཞི་ཡི་ཀ་སྟོན་ཐོག་མ་ན་རྒྱལ་ལ་སྨིན་དགོས་ཟེར་སོན་མ་ན་མི་བཏབ་ཟེར་ན་ད་ག་ན་ཡོང་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། ད་དེ་ན་ཚོགས་ལ་ང་དང་ལས་དགེ་བ་མ་ན་མི་བསགས་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དགོས་ཡིན་ཟེར་ན་ཡོང་ཅེས་ཡོད་མེད་ཀྱག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ཧ་ལེ་ད་ང་ཏང་མདོར་བསྡུ་ན་རང་གི་མདུན་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ཀུན་ནང་མཉམ་པོ་འོ་ད་ང་ཏང་བཅོ་ཤེས་མཁན་ཅིག་ག་ཚོགས་བསོད་ནམས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་བསགས་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཡོད་ཀྱག། དཔེར་ན་རང་དུད་འགྲོ་མདུན་ལ་ཡོད་ན་དུད་འགྲོ་ཀུན་ལ་བྱམས་པ་དང་བརྩེ་བའི་སྒོ་ནས་ཁོང་ང་རྒྱལ་ལ་བཅོ་ན་དེ་ག་ན་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཅེས། ད་རང་དུད་འགྲོའི་མདུན་ལ་ཡོད་ན་རང་གི་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ངན་པ་མེད་ན་དུད་འགྲོ་ཀུན་ལ་རྡུང་རྒྱབ་དང་དུད་འགྲོ་ཀུན་ལ་ཟན་ཁར་ཇི་མ་བཏང་ཆུ་ཟན་རྩྭ་ཆུ་མ་བཏང་འོ་དུད་འགྲོ་ཀུན་ལ་དེ་ནི་ཐུབ་ཚོད་དང་འོ་དུད་འགྲོ་ཀུན་དབང་ཡོད་བཤད་ན་འོ་ད་དེ་ག་ན་དུད་འགྲོ་བ་བརྟེན་ཏེ་ང་ཏང་སྡིག་པ་བསགས་ཀྱག། དེ་ན་ཚོགས་ལ་རང་གི་ཨ་བ་ལེ་ཞིག་ཡིན་ན་རང་གི་མདུན་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཨ་མ་ལེ་ལ་འོ་ད་དེ་ནི་རྒྱལ་ལ་བཅོས་ཏེ་བཟང་པོ་བཅོས་ཏེ་རྒྱལ་ལ་བཅོ་ན་དེ་བ་བརྟེན་ཏེ་ང་ཏང་དགེ་བ་བསགས་ནོག་ལེ། འོ་ད་དེ་ག་ན་ངན་པ་དང་ཨེ་ནི་རྡུང་རྒྱབ་དང་འཛིང་མོ་དང་གཅིག་ཏུ་ཐུབ་ཚོད་དང་འདུག་ན་འོ་ད་དེ་ག་ན་ང་ཏང་སྡིག་པ་བསགས་ནོག། སོང་པ་སང་ན་རང་གི་མདུན་པོ་ན་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཁྱེར་དགོས་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས་ཐག་རིང་མོ་ཞིག་ན་ཨེ་ནི་གཅིག་ཡང་དེ་འོ་ཞིག་ན་ཁྱོང་དགོས་ཤིན་གཅིག་དགོས་ཤིན་ཟེར་ན་མདུན་པོ་ན་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ལ་རྩི་བཀུར་མ་ན་མེད་མཁན། ལས་རྒྱུ་འབྲས་རྩ་བ་ཉིད་ན་རྩི་མ་ཤེས་ས། འོ་ད་ངས་དེ་ནི་སྟོང་ཉིད་དགོས་མེད། འོ་ངས་དེ་ནི་མཚམས་བཏང་ཡེད། འོ་ངས་དེ་ནི་ག་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་དེ་ནི་བསྙེན་པ་བཏང་ཡེད། ངས་དེ་ནི་ག་དེ་ཟུག་དེ་ཟུག་མཐོན་པོ་མཐོན་པོ་ཆོངས་སེ་འདུག་ན་ཨེ་ནི་ག་མདུན་པོ་ན་ཡོད་མཁན་ནི་མེད་པ་སང་ན་ང་ཏང་རྩིག་གདན་མེད་པའི་ཁང་པ་ཙོགས་གྱུར་ར་ནོག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་རྩིག་གདན་མེད་པའི་ཁང་པ་བརྟན་པོ་མ་ན་ཡོང་ང་མ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་མདུན་ན་མདུན་ན་འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ཆོས་པོ་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ནི་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བའི་ཚེས་པ་12་ཟེར་ནང་ད་ཧ་ལེ་ཡིན་ན་ཟུག་གི་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ཚེས་པ་ཆ་ལའང་སོང་སྟེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཡིན་ནའང་ད་དེ་ངས་དེ་རིང་ཞུས་བཏང་སྟེ་ཨེ་ནི་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ནོག་ཧ་ལེ་ད་ག་11་གཉིས་ཡོད་འདུག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་ད་ཚེས་པ་12་སི་ཞག་ག་འོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཨེ་ནི་ག་མཉན་ཡོད་ལ་ཨེ་ནི་ཆོ་འཕྲུལ་ཆེན་མོ་ཅི་སྟན་ན་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་འདི་སྔ་ལ་ཞུ་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ཧ་ལེ། དེ་སང་ཉིན་ཁྱིམ་བདག་ཚེ་ཏས་མཆོད། བྱམས་པ་ཏིང་འཛིན་ལ་བཞུགས་གསེར་འོད་ཀྱིས། སྟོང་གསུམ་ཡོངས་གང་འགྲོ་ཀུན་ཕ་མ་བྱམས་པའི་ཁྱད་པར་སྩལ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཟེར། འོ་ཟུག་གི་ཆོ་འཕྲུལ་ཅིག་སྟན་པར་མཛད་པའི་སྒོ་ན་ཨེ་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་མང་པོ་སྐབས་འདིར་འདུས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་ནི་སྐྱེ་བོའི་ཚོགས་ཐམས་ཅད་ལ་ རང་གི་རྒྱུད་ལ་བྱམས་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ནི་འོ་དེ་ནི་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་སྐྱེ་བ་མཛད་དེ་ཨེ་ནི་དགའ་བདེའི་དཔལ་ལ་ལོངས་སྤྱོད་ཅེས་མ་ཟད་ཨེ་ནི་ཚེ་རབས་ཕྱི་མ་རྣམས་སུ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་ནམ་ཡང་མི་སྐྱེ་ཅེས་འོ་སྔར་བསགས་པའི་ལས་ངན་སྡིག་སྒྲིབ་ཐམས་ཅད་དག་ཅིང་བྱང་ཞིང་དག་པའི་སྒོ་ན་ཨེ་ནི་གདུལ་བྱ་རྣམས་ཀྱི་ཡིད་ཚིམ་པར་མཛད་པའི་དེ་ནི་ཆོ་འཕྲུལ་ཅིག་སྟན་ན་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། སོང་པ་སང་ན་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།